Hello, good morning, good morning. Ngok amin Lokhinath Garo émta, ngok asin nasak sélík dung ngom kangkin manam bíro bírmang appíngém. Ngo sémmu pé video ko mogéla channel sé upload ye. Mising réngam kangkanpé sé video ko sé comment ko. Oké silok ngoluk video sém arambo lai. Hello, ngolu silo dungman kol gítagai. Ngola Trishna Mili bí. Ngolu rodém sémmu pé rogom dungman kol gídak. Oké gígéla exercise mogéla ngolu gídakku. Ngok video sém kana Mising ngok bíro bírmang appíngém, sémmu pé rogom dungman kol gílang exercise molang. Bemar imapé dulangka émna ngo lupa. Dékko dutto, supak jong okangku. Rékkila supak lodé okumlo gídungkubo. Aro duggé mabo. Donyi salen kangkubo. Ok, ngoluk Trishna Mili poriya okora porubo né? 10. Bí poinam 10 né porubo. Bí kona sé agot taekwondo kheli dagai. Supak pori dunggalok ajoko kheli mabo dung. Aro ka ngoluk mising regam nok semmuba konanga. Khel am khelib lage, gilan pa lage. Jikunu khel, volleyball, football, apuni kangkan pa kheli lakpa lage. Aro khel am kheli lumolo, saisto kama aila dudak. Émnang ngoluk nané babu bulu ngoluk dutagai. Aro kila khelém kheli lupé lage. Bikhekke ngoluk Mising somajok nang kiri dé gílen toka, khel kheli toka. Khel khelila kangkan dekhuai to, je nang main pis pori luma. Hello. Ngo silo kangkané jega kolo dungman kolo gíta. Jega so lakke lak dupé kait dupé bagan ébo. Émpila bagan kíri dok anné kíri dok kolom kattam né matu. Aro kila super scenery dé ajoko lenma. Sé lamté sé National Highway 61. Sé lamté sokké Nagaland gíya dak. Sé lamté sé mot pé 240 kilometer ko aré dak. Odok 20 kilometer ko ngoluk Assam so pori dak. Odok 220 kilometer ko Nagaland pori dak. Odok ngok dakko sokké prai 1 kilometer ko aro gímílo ngolu Nagaland gíya ye. Émpila silo ngolu Nagaland gíya mabo. Edin ko kangkanpé Nagaland gíya lang video mogéla sé channel so pothiai ye. Odok légapé réngamé kangkanpé channel sém subscribe lang bilangka. Silok video sé soggo légabo. Bikhek kapéna okkosin kamang, ngo lodí so dukko lo gídak, odok kila méngkang je ngo silok video ko mogéla bipa émna. Odokké sok pasok do kangkané video ngo biye, odok légapé réngamé kangkanpé channel sém subscribe la mobilangka. Odokké ngola Trishna Mili ngok video sém kana Mising bíro bírmang appíngém, lékoda asin nasagém sélík dung, sémmu pé kangkanpé írman soman mola, to Mising réngam sé turra dulangka. Ok, video sém jodi kapo ro katomílo réngamé like ko bibilang, comment ko bibilang, odokké channel sém kangkanpé subscribe bibilang. Mising réngam, íroi! Dungkang asin bo.